Nou mawdi 22 òktòb 2024, on bèl bonjou oubyen on bèl bonswa pou tout moun. Toujou lèson niméwo 4 la, Témwen a Kris, Mési la, ankò é toujou Jan 3 vèsé 3, é dayè i ja rété adan kabèch la. Jézi réponn li: An vérité, an vérité, an ka di'w sa, si nou pa fèt ankò, pon yonn adan nou pé ké vwè wayòm a Bondyé. Mwen di zòt tousa, mé an poko ba zòt tit a lèson a jòdi la, ében nou kay vwè sé dé disip la ki té évè Jan. Papa, èspirityèlman, nou ja sizé douvan tab la é nou paré a manjé. É nou ka priyé'w pou sa kè ou kay ban nou manjé la. Béni'y, Papa. Kè i ban nou sa ki fo pou nou rété doubout é kontinyé chimen la évè'w. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Sé dé disip a Jan la, Jan ki té ka fè moun pran batèm, yo té évè'y lè yo vwè Jézi pasé. É adan Jan 1 vèsé 36, Jan ka déklaré: Mi mouton a Bondyé. Sé dé disip la, yo té tann mésaj a Jan si Kris, Kris ki té dwètèt fè kè sé pwofési la a Tèstaman pasé la, si Mési la ki pou vin la, kè yo fèt. Wi, kè yo réyalizé. É wi, kè yo pa jis rété dé pawòl. É sé disip la yo lésé Jan pou swiv Jézi. É poukisa yo fè sa? Paskè yo rikonnèt kè Jézi té pi gran ki Jan ki té ka fè moun pran batèm, é kè sé ki ké fè kè mésaj a Jan fèt. Annou ouvè pawòl la pou nou ay adan Jan 1 vèsé 35 a 39. Adan sa kè nou kay li la, fo nou chèché ka sé disip la fè, apré kè yo tann sa kè Jan témwanyé si Jézi. Jan 1 vèsé 35 a 39. Lèlandèmen, Jan té la ankò. Dé adan sé disip a'y la té la évè'y. É apré kè i gadé Jézi ki té ka pasé, i di sa: Mi mouton a Bondyé. Sé dé disip la, yo tann lè i di sé pawòl la sa. É yo mèt yo ka swiv Jézi. Jézi touné, é i vwè kè yo té ka swiv li. É i di yo sa: Ka zòt ka chèché? É yo réponn li: Rabi, sa ki vé di Mèt, ola ou ka rèsté? É i di yo: Vini, é zòt ké vwè. Yo alé, é yo vwè la i té ka rété. É jou la sa yo rété owa a li. An moman la sa, sé té apépré 10yèm lè la. É wi, nou ka vwè kè kon yo té vé rété épi Jézi, yo pasé lajouné la évè'y. Jou la sa, pétèt kè yo aprann é kè menm kè yo viv dé biten kriyan évè'y. Asiré pa pétèt dé gran biten, wi. Paskè an ti moman apré, èkspéryans la kè yo té fè la, yo té anvi pawtajé épi dòt moun. André, yonn adan sé disip la, i ay onfwa menm jwenn frè a'y, frè a'y, wi, frè a'y Simon. É i di'y sa: Nou twouvé Mési la. Konprann kè i di: Nou twouvé Kris la. Nou ka li sa adan Jan 1 vèsé 41 la. Lè ou vwè kè André menné frè a'y owa Jézi, Jézi montré kè i té konnèt li, paskè i di: Vou, ou sé Simon, gason a Jan. Ében, yo ké kriyé'w Séfas. Sé sa ki maké adan Jan 1 vèsé 42 la. Jézi té konnèt Pyè é té ka konprann li. Kon Jézi konnèt ki moun ou yé é ka konprann vou osi. Tèm la sa si lèfèt kè Jézi konnèt sé moun la, ében, sa répété anlo fwa adan Lévanjil a Jan la. Nou pé li pou sa, pa ègzanp, Jan 2 vèsé 24 é 25. Vèsé 24. Mé Jézi pa té ka pon fyé'y si yo, paskè i té konnèt yo tout. É paskè i pa té bizwen kè si pyès nonm kè yo palé dè sa kè yo té ka viv, paskè li menm i té sav sa ki té adan kè a nonm. Annou kouté byen sa ki maké adan liv a Ellen White la, Jézi Kris, adan chapit 14 la, paj 114 jis paj 115. Nou ka ouvè sé giymé la. Si ou vwè Jan é André, yo té tini kon sé prèt la é kon sé ansyen la, on lèspri adan on ladoutans, adan on pa ka kwè, yo pa té twouvé yo la kè yo plasé la, kon dé zélèv an pyé a Jézi. Si ou vwè kè yo té aji kon sé jij la, sé pawòl la kè yo tann la, yo té pasé pa dé kritik ki rèd. Mé sé prèmyé disip la sa, yo té réponn a hélé a Sentèspri la, kè prédikatè la Jan Batis té fè yo. Konyéla, yo ka rikonnèt vwa a Mèt sélès la. On limyè divin té ka kléré pou yo sa ki té tini a aprann adan Tèstaman pasé la. Sé tèm la si vérité la. É tout sé mannyè la dè vwè'y té ka risivwè on nouvo limyè. Nou ka rifèmé sé giymé la. Sa ki di ki kapital adan Lévanjil a Jan, sé dè mèt an limyè ki moun ki Jézi. Pou kè bon nouvèl la sa, si tout latè la, moun vin sav sa, fo mésaj la sa pasé, fo i touné. É la tini on kèsyon pou nou tout. Ki mannyè kè Kris é fwa la kè zòt tini adan'y, sa chanjé lavi a zòt? Ki dòt chanjman kè zòt té vé ki fèt ankò? Mwen chanjé, mwen chanjé, mwen vin libéré, vi a mwen rikoumansé. A pa menm biten lè Jézi antré adan kè an mwen. Pou sa, wi, mwen chanjé. Mwen chanjé, mwen chanjé, mwen vin libéré, vi an mwen rikoumansé. A pa menm biten lè Jézi antré adan kè an mwen. Pou sa, wi, mwen chanjé.